Fait même pas froid, putain, fait même pas. Ah ouais, non, mais direct. Premier virage ouvert. Que trois quarts d'heure. Allez, passez une bonne journée. Merci. Oh. Beau, hein ? Ah ouais. Ouais, il faut un peu plus bas, allez, on descend. Tout ça là-dedans. Ça, la poire a pas fait du bien. Ah ouais. Aujourd'hui, on n'a pas le droit, on n'a pas le temps de faire machin en trois, là. Tu sais, d'arranger. Si, sérieux, faut qu'on fasse. D'arranger, on n'a pas le temps de le faire.